الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Таханлера вай къамел гӀурбан хьокъехь тӀехьалера къамел ду. Тахан вай дуьйцуш дерг فيما يؤكل منها وما يفرق. ГӀурбан дийна долуш долчу хӀуманан жижиг, цунах даа хьайна мел дуьту, тӀаккха дӀадоькъуш дерг мел ду, и дуьйцуш, и куц дуьйцуш къамел ду вай таханлерниг. Дала Къуръан чохь боху, عز وجل: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Дала боху, عز وجل, богӀийла уьш шайна пайда бахьаш долчуьнга. АллахӀан цӀе хьахайойла цара къастийначу деношкахь, къаьстина долчу деношкахь. Цо шайна деллачу хьайбанаш тӀехь, уьш царна урс хьокхучу хенахь. Шаьш а даа цунах, тӀаккха миска къен стагана а ло цунах. Кхечу аятехь: ولكل أمة جعلنا منسكا, хӀора умматана гӀурба дан меттиг билгалйина ша, ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Цаьрга яккхийтархьама АллахӀан цӀе, ша царна делла долуш долу хьайбанаш цара урс хьокхучу хенахь. Пайхамар шен хьадисехь, صلى الله عليه وسلم, аьлла гӀурбан хьокъехь: كلوا وادخروا وتصدقوا. Цунах даа а даа, дӀа а дилла, сагӀина дӀа а ло, аьлла. Имам Муслимс дийцина хьадис ду иза, Ӏайшатигара, رضي الله عنها. Кхечу хьадисехьа: كلوا وأطعموا وادخروا. Имам Бухарис дийцина долчу хьадисехьа, Саламат ибн ал-Акваъигара. Эцу хьадисехь пайхамар, عليه الصلاة والسلام, даа а даа шайна, кхечарна даа а де, وادخروا, дӀа а дилла. Кхечарна даа а де бохуш долчунна маьӀна хьалха вай хьахийна долчу хьадисал жима доккхох ду цуьнан маьӀна. Даа а де аьлча, цунах лууш дерг мискачун, къечун сагӀина а ло, миска вацахь, къе вацахь, дона совгӀат де цунах или я хьакхайкха, я дой, я дӀало, дона, ши и маьӀна чулоцу цо. Даа а де бохуш ду. Мискачунна даа а де, къечунна даа а де, цунна сагӀина лой. Миска и вацахь, къе и вацахь, гергара хилийла, я вевза-везар хилийла, накъост хилийла, дона цунна совгӀатана, я хьакхайкхина, я дӀаделла, дона. И ши и маьӀна чулоцу цо. قال أبو بردة رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم. Абу Бурдас аьлла пайхамаре, صلى الله عليه وسلم: аса сайн гӀурба дар сиха динера, сайн чуьрачарна, лулахошна, гондахьарчарна далархьама, аьлла. ТӀаккха и хьадисаш а дона цигахь, оцу хьадисашкахь а вайн билгалдолуш дерг даар, шена даар, кхечунна далар а, цхьа дерг дӀадиллар ду. ТӀаккха, амма оцу аяташкахь а, оцу хьадисашкахь а дона билгал ца долу вайна и дууш дерг, я дӀадуьллуш дерг, я дӀалуш дерг, цуьнан барам билгалбоккхуш дац и хьадисаш я и аяташ, боху жайна яздинчо, رحمة الله عليه. Цундуьхьа, ولذلك اختلف العلماء, Ӏеламнаха тайп-тайпана хилла церан аларш, رحمهم الله, АллахӀа къинхетам бойла церах, цу хьокъехь, في مقدار ذلك, цуьнан барам буьйцучу меттигехь. فقال الإمام أحمد رحمه الله, имам Ахьмадигара деана долуш долу дош: نحن نذهب إلى حديث عبد الله, тхо Ӏабдуллахь хьадисана тӀетевжина, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарс, оцу кхаамо дийцина хьадис ду иза. Амма кхузахь вуьйцуш верг Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ву, رضي الله عنهما. Цо аьлларг: يأكل هو الثلث, кхо дакъа цунах дича, цхьа дакъа даа ду цо, ويطعم من أراد الثلث, тӀаккха цхьа дакъа даа а до цо шена луучунна, ويتصدق بالثلث على المساكين, иштта цунах мискачу нахана кхозлагӀа дакъа сагӀина а ло цо. И кхозлагӀа дакъа шена юкъахь массех дакъа а дина дала а мегар ду, цхьа дакъа дӀадала а мегар ду, ши дакъа дала а мегар ду, иза а паргӀато йолуш ду. وقال الشافعي, имам аш-ШафиӀис, رحمه الله, цо аьлла: أحب أن لا يتجاوز بالأكل والادخار الثلث. ТӀаккха шена дезаш дерг даар тӀехь, дӀадиллар тӀехь кхозлагӀа дакъанал са ца валар, кхозлагӀа декъала дукхох ца хилийтар. ДӀадиллар, чохь даар дуй иза. وأن يهدي الثلث, кхозлагӀа декъа дӀадалар луучун. ويتصدق بالثلث, иштта кхозлагӀа декъах сагӀа далар. Кхо декъа цунах дича, цхьа декъа чохь дитар, цул кхин совнах ца валар, цхьа декъа вевза-везачунна совгӀатана, я амин хьакхайкхина, хьошалгӀа кхайкхина, кхо декъа, кхозлагӀа декъа цу гӀуллакхана дӀахьаждар, кхозлагӀа дакъа, цхьа кхозлагӀа дакъа цунах сагӀана дӀасайдалар. Ишттаниг деза шена, цул кхин тӀех ца валар, аьлла имам аш-ШафиӀис, رحمه الله. ТӀаккха имам Ахьмада схьахьийна долуш долу хьадис, Ӏалкъамас дийцина долуш долу хьадис ду: «بعث معي عبد الله»، يعني ابن مسعود، Ибн МасӀудигара деана долуш долу хьадис ду хӀара. «بهدية فأمرني أن آكل ثلثا». Цо оцунах хадиян дийна долуш долу и жижиг, цунах кхозлагӀа дакъа даа, элира цо. «وأن أرسل إلى أهل أخيه عتبة بثلث»، шен вешин доьзална кхозлагӀа дакъа дӀа а дахьийта, элира цо. «وأن أتصدق بثلث»، кхозлагӀа дакъа дӀасайдекъа, элира цо, сагӀана. ТӀаккха хӀокху хьадисашкахь билгалдолуш дерг, цунах кхо дакъа дар, Ӏеламнехан дешнашкахь билгалдолуш дерг, цунах кхо дакъа дар, оцу гӀурбанах кхо дакъа дар. Цунах кхо дакъа дича, цхьа дакъа хьайн чохь дитар, чуьрчанна дитар. Кхо дакъа дича, цхьа дакъа цунах хьайн лаахь, хьайн вевза-везачунна я дӀасайло ахь, я хьайн лаахь, яа а йина, уьш хьакхойкху ахь. Я хьайн лаахь, и ший а хӀума до ахь, цхьадерг дӀадоькъу ахь, цхьадерг цхьадолчунна тӀе хьакхойкху ахь. ТӀаккха кхозлагӀа дакъа иза сагӀана дӀасайдалар ду. Иштта деана хӀокху къамелашкахь. والقول القديم للشافعي رحمه الله. ТӀаккха имам аш-ШафиӀигара хьалха деана долуш долу къадим олуш долу дош цуьнан. Цигахь يأكل النصف، цо ах даа чохь дуьтур ду. ويتصدق بالنصف، ах а дуьхьал сагӀана дӀасайлур ду. لقول الله تبارك وتعالى، АллахӀан дашна тӀе а тевжина: «فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير». Цунах даа а даа, миска-къечунна дӀасайло бохуш долу аятах иштта хьукм даьккхина цо. «فجعلها بين اثنين»، тӀаккха оцу шинна юкъахь декъна цо иза. «فدل على أنها بينهما نصفين». ТӀаккха цо тӀенисво иза ах, ах декъа дезаш хилар аьлла. Иштта хьукм даьккхина ШафиӀис, رحمه الله. Ах чохь дита, ах дӀало аьлла. وقال في المغني، имам Ибн Къудамас ал-МугӀни олуш долчу жайни чохь баха, رحمة الله عليه: «والأمر في ذلك واسع». И жижиг дӀасайдекъар тӀехь болх шорто йолуш бу, баха цо. «فلو تصدق بها كلها»، أو «فلو تصدق بها كلها». Нагахь санна дерриге и дӀасайлахь, «أو بأكثرها جاز». Я шадерг дӀало цо иза, я дукхох дерг дӀало цо и сагӀана. جاز، иза а мегаш ду, баха цо. «وإن أكلها كلها»، нагахь санна дерриге цо и даахь, дерриге, «إلا أوقية تصدق بها جاز»، цунах цхьа кӀеззиг бе долуш долу дакъа дӀасай ца луш. Ала лууш дерг хӀун ду? Дукхах дерг дии-кх цо, цхьа кӀеззиг дӀасайдели цо. جاز، иза а мегаш ду, баха цо. Цигахь укъия цо аьлча, укъия цуьнан барам 210 грамм бу-кх уггар дукха болу барам. ТӀаккха цигахь цунна лууш дерг 210 грамм дӀаделла, диснарг дита боху маьӀна дац цуьнан, масал дала деш баха цо иза. Дукхах дерг чохь дити цо, кӀезгох дерг дӀадийкъи цо, иза а мегаш ду хилар, иштта цуьнан масал дала деш баха цо иза. وقال أصحاب الشافعي، имам аш-ШафиӀи, رحمه الله، цуьнан мазхабехь болу Ӏеламнаха цхьаболчара аьлла: «يجوز أكلها كلها». Дерриге даа а мегар ду иза аьлла цхьаболчара. ТӀаккха цхьаболчара, имам аш-ШафиӀи мазхабехь болу цхьаболчу Ӏеламнаха, дерриге цхьана цунах дӀа а ца луш даар хьарам ду аьлла цара, мага а ца дина цара. Цундуьхьа и дӀай-сай далар, чохь дитар, дона долуш болу и барам, асхьабашкара леллиг а, вай билгал ма-даккхара лакхахь, цунах кхо дакъа дар ду. Цхьа дакъа хьайна даа чохь дуьту ахь, хьайна, хьайн доьзална, цхьа дакъа хьайна луучун, гергарниш, накъостий, бойза-безаш, царна дӀай-сай ло ахь, совгӀат до ахь иза. Цхьа дакъа сагӀана дӀай-сай ло ахь, иза миска нахана сагӀана дӀай-сай ло ахь. И айхьа совгӀатана дӀай-сай луш долу дакъа, хьайна лаахь, цунах яа а йина, хьайна луург хьакхайкха аьтто а бу хьан. ТӀаккха хьайна лаахь, цунах цхьадерг цхьаболчарна совгӀатана дӀай-сай делла, цхьадолчух дона яа а йина, хьакхайкха аьтто а бу хьан. Муха делахь а дона, уьш дерриге а шорто йолуш долу куцнаш ду уьш. Коьртаниг дона, гӀурбан ахь дона, гӀурба дина ахь, цунах цхьадерг дона дӀай-сай деллачхьана, мел делла а дуй. Миска дагана кхачийчхьана, тӀаккха хьайна лаахь, совгӀатана дала луучунна совгӀата кхачийча, тӀаккха хьайна луучул дона чохь дитча дона, паргӀато йолуш, шорто йолуш болх бу иза дона. Цундуьхьа цхьа шарӀо тоьхна, иштта хила деза аьлла барам бац цуьнан. Дикох дерг, вай ма-аллара дона, асхьабаш дийлинарг ду. Амма, масалан, ахь ах чохь дита ахь, ах дӀадийкъа ахь, мегаш ду иза, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Дукхах дерг дӀадийкъи ахь, цхьа кӀеззиг чохь дита ахь, мегаш ду иза, цхьа а дуьхьало яц. Я бӀостанехьа дукхах дерг чохь дита ахь, кӀеззиг дерг дӀадийкъа ахь, мегаш ду иза, цхьа а дуьхьало яц, иншааллахӀ. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха мел диъна айхьа дина долчу гӀурбанах, мел диъна цунах даар парз ду аьлла цара, важиб ду аьлла цара. ХӀунда оцу Къуръан аят чохь дона шаьш даа а даа, мискачунна, гӀийлачунна дӀай-сай ло бохуш оцу аятах даьккхина цара и хьукма. ТӀаккха и пайхамар цхьана юкъана кхозлагӀа дакъала дукхох чохь дита магадеш ца хилла, амма цул тӀаьхьа догӀуш долчу шарахьа и хьукма дӀадаьккхина цо кхечу къамелаца. ТӀаккха и кхозлагӀа дакъала дукхох дерг чохь дита ца мега бохуш долу дош, цуьнан хьукма бусалба нахе мацалла хоьттуш лелаш ду боху Шайхул-Исламс, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. Масалан, хьо волчу меттигехь мацалла хоьттина хьал ду. ТӀаккха иштта хьолехьа кхозлагӀа дакъанала дукха чохь дуьтур дац ахь дона. Дукхох дерг дӀалур ду ахь, кхозлагӀа дакъа делахь, уггар дукха дуьтуш дерг иза бе чохь дуьтур дац ахь. ХӀунда кхиберш меца а болуш дона Ӏийр вац дона, кхечарна а кхача дийр ду иза. Амма вай санна долуш долчу хьолашкахь, вай ма-аллара дона, паргӀато йолуш болх бу иза, хьайн луучул дӀай-сай а делла, мел дитина чохь дуьтуш, я дуккха чохь дитина мел делла дӀай-сай луш. Бу болх мегаш ду, кхо дакъа дина дона дӀай-сай далар болх мегаш ду, дона дерриге а куцнаш мегаш ду, иншааллахӀ. Кхо дакъа дича вай цунах, цуьнан масалан, кхозлагӀа дакъа хьайн чохь дуьтахь, кхозлагӀа дакъах я мал кечйина дона. Хьайна лууш верг хьакхойкху ахь, тӀаккха дӀай-сай доькъуш долу кхозлагӀа дакъа, иза муха декъа деза аьлча, иза паргӀато йолуш болх бу, хьайна лаахь цхьанний, цхьана миска дагана дӀало ахь иза. Хьайна лаахьа, массех цунах дакъа а дина, хьайна лаахь ши дакъа а дера, хьайна лаахь кхо дакъа а дера, оцу жижиге барам я хьаьжжина дуй, алсам цунах дакъош дина дӀай-сай декъалуш делахь, иза кхин а дика хир ду, хӀунда цунна дукхочарна цунах пайда хилча, иза дикох ду, иншааллахӀ. ТӀаккха и хазпаш деш волчунна, цунна луш волчу маххан дуьхьала хӀумма а цу гӀурбан юьйш йолчу хӀуманах яла мегаш ца хилар билгалдо жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. ТӀаккха цунна луш болу мах ша къаьстина шеца цхьа мах лур бу цунна, амма оцу жижигах, гӀурбан жижигах цунах цхьа а хӀума лур дац цунах, цо беш болчу балгӀан дуьхьал. Вуьшта гӀурба дохуш, гӀурбан жижиг цунна далархьама цхьа а гат дуьхьало яц, амма механ, цо бин болчу механ хазпаш деш, урс хьокхуш хуьлу-кх вай дона, валина цхьаъ дона. Цунна оцу механ дуьхьал оцу гӀурбан жижигах жижиг лур дац цунна. Я коьртий когаш лур бац цунна, я цӀока лур яц цунна, я чуьйраш лур яц цунна дона. Ах царах цхьа а хӀума я йохка а мегар дац, масалан, жижиг доцург хӀинца коьртий когаш елахь, я цӀока елахь, я чуьйраш елахь, йохка а мегар дац цунах цхьа а хӀума гӀурбан йийна йолуш йолчу хӀуманах. Ах хазпаш деш волчунна шен цхьа къаьстина болуш болу цунна мах лур бу, вуьшта гӀурбан жижиг, гӀурбанах ду аьлла жижиг цунна далла ахь, цхьа а дуьхьало яц, иштта дала мегар ду, амма механ дуьхьал жижиг лур дац цунна. ТӀаккха шена и жижиг деллачунна, хӀинца цхьанне алсам жижиг деана-кх цунна, миска дагана, дон, хӀокхера деана, хӀуллера деана, хӀуллера, масийтанхьара шортта жижиг вовшахкхетта цунна. Цо дохка меги бохуш долчу хаттарна, жайна язйинчо жоп луш, мега бах, цунна цуьнан дола даьлла, цуьнан жижиг ду иза, шена лаахь цхьа дерг духкур ду цо цунах. Шена лаахь хуьйцур ду цо иза. Масалан, жижиг дуьхьал шен цхьа кхин йолуш йолу яа хӀума дона цунна хийца лаахь дона, цхьа дуьхьало яц. Жижиг цунна делла ду гӀурбана, цуьнан ду иза, цунна шена луъург дан йиш ю цуьнан дона. Шена лаахь шена дуьту цо, шена лаахь духку цо иза, паргӀато йолуш хӀума ду дона. Амма и гӀурба динчо дона цунах, дона цхьа а хӀума юхкур яц. ТӀаккха цунах, дона Делан новкъа дӀахьажадеш, Далла герга вахархьама дина гӀурба ду иза, ахчанца цунах цхьа а юха пайда оьцур бац цо дуй. Цуьнга юхадоьрзуш хила йиш йолуш дац, ахчанца пайданца цхьа а хӀума яьлла йоцург ду. Иштта и дара вай гӀурбан хьокъехь вайна билгалдаккха лиънарг. Сийлахь волчу АллахӀа жайна язйина волу имам Ӏусайминах къинхетам бойла, массо а кху жайнах пайда мел эцна волчу бусалба стеган цӀарах дона доккха, боккха дика бекхам бойла шайх Ӏусайминан, рахьимахуллаху рахьматан васиӀа. АллахӀа къинхетам бойла цунах, сийлахь волчу АллахӀа къобал дойла массеран гӀурбанаш, кхидӀа мел йолуш йолу хӀокху деношкахь еш йолуш йолу дика Ӏамалш, вай хьаьж дан баханарш сийлахь волчу АллахӀа дуьззина дона оцу хьаьжах шена лиъна йолуш йолу ял кхачийна, могуш а, маьрша а болуш, ялсаманин толам баьккхина а болуш, шайн хӀусамашка юха а берзабойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.